Tous, encore dans une émission de cuisine aujourd'hui, mais qui démarre avec de la pluie. Oui, il pleut énormément ici dans l'Est, du côté de Sainte-Suzanne, à Bassin-Labou, bien sûr. Mais de toute façon, ça va pas nous empêcher de cuisiner encore aujourd'hui parce qu'on a fait tuer des coqs, parce qu'on en a beaucoup actuellement. Et c'est vrai que, eh ben, généralement, c'est un produit que mangent la plupart de nos invités. Donc, Toto va faire un coq avec un produit, un légume, hein, qu'il m'a demandé d'aller chercher. Je vais aller chercher tout à l'heure des navets. Ouais, un coq aux navets. Et puis, il y a Bernard qui va aussi préparer un petit truc. Je sais pas si c'est un rougail champignon, mais champignon frais, hein. Apparemment, on va voir dans un petit instant. On aura aussi une sauce de crabe aujourd'hui au menu. Alors, qui va faire ? C'est Toto, c'est Bernard, on ne sait pas encore. Ou peut-être Calix, s'il arrive, je ne sais pas. On verra tout ça. En tout cas, on aura quelques invités avec nous dans cette petite émission de cuisine sous la pluie, ici même à Bassin-Labou. Allez, on se retrouve tout de suite pour démarrer cette belle émission, comme d'habitude, sur Kanal Austral. Koman i lé ? Toto, koman i lé ? Sa va, bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Hein ? Konm in vandredi. Ah bon, ou la trouv dé zèf dan in kok ? Ah, mé mèt pa tout sa, hein. Hein. Sa i mèt pa sa, kok. Tienbo in kok konmsa, hein ? La démoni, hein. Hein. Ah, ou la zèt ali, ou ? Dan la poubèl laba, lafèr. Ah, sé in pi, sa. Sé in pi. Mé bon, zamé sèrvi bann kok la. Sa sé dé kok blan de la kour isi, hein. In légim lé bon, in kok o navé. Ouais. Hein ? Mé navé la pa tro lo gou sa, non ? Mé lé konm shoushou, lé konm, lé konm shoushou, tout lé la. Hein ? Lé bon. Sé in légim. In légim. Lo kok lé bien fré, hein. Tué se matin, tout de suite la, hein. Ah ouais. Ou koup ali an gro morso, sa, kan ou fé in kok o navé, konm in kari. Oui, kari, sé touzour parèy. Ah, kari, mé bon. Lé bon. Bonjour, lé la, trankil, trankil. Lé la, konm dabitid, hein. Konm dabitid, ouais. Si lé pa la, lé zoignon. Si lé pa la, lé zoignon. Parske zordi, lé la, mé zoignon. Ah oui, zordi lay, é zordi zoignon. Lot foi, té lay, zordi zoignon. Zoignon. La proshèn foi, sra tomat. Lé bon, tout, nou prépar lo kok o navé. Ah ouais, kok o navé. Kok o navé. Hein, voilà. I fé in kari, sa, oubien ? In kari, konm in kari kréol, mé avèk navé dedan. Eh ben, lé, oui, oui. Mézami, mon, sa, ouais, de tout fason, mi gingn pa manzé isi. Ah oui, mé par kont, maman lo krab. Pou in sos krab, hein. Maman lo kansèr. Sos krab, lé bon. In ti sos krab. Épi si Bernard i vien talèr, nou lavé di konmsa, nou la di, Bernard, fé pou nou in ti rougay de shanpignon fré. Ah ouais, shanpignon de Paris. Ah ouais, shanpignon de Paris. Voilà, hein. Ouais. Bon, si i vien, si i vien pa, nou la fé nou mèm. Ouais, hein ? Ah, ou gingn fé sa osi, ou ? Oui, ben, lé bon, mi lès ali, mi revien talèr. Lé bon, lé bon, revien talèr. Épi nou na dot pèrsone, non ? Big up Kanal Austral. Ah, ben, mèrsi bien, mé la, nou na lom a la linèt noir. Isi, koman sa va ? Sa, Fernand. Sa va, Fernand Savoni. C'est tout à fait, merci. C'est ça, c'est ça. Bonjour de nous avoir invités, quoi. Ah, de passage à La Réunion, là. Alors, je vois que vous jouez une autre partition que nous, là. Oui, oui. Hein ? Parce que là, c'est, hein, les oignons derrière, j'entends que ça coupe, c'est... Ah, tu vas chanter un petit peu pour nous tout à l'heure, alors. Oui, un plaisir de revenir ici, quoi. Hein ? Ah, ouais, ouais. Hein ? Là, tu es de passage à La Réunion, là ? Tout à fait. Parce que normalement, tu résides en France métropolitaine. Voilà, ouais, à Bordeaux, ouais. À Bordeaux. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. Bon. On va essayer de pas te faire regretter de venir ici, hein. On boira pas de Bordeaux aujourd'hui, on va boire autre chose. Ah non, non, non. Ah. Tu peux, on va mettre les gingembre. On va mettre les gingembre pour vous, alors. Non. Là, on peut revenir, parce que j'ai dit, c'est presque fini, là. Ouais. Hein ? Malo i ariv, mé, ah, bon, vit fé sa tomat. Là, c'est les navets, hein. Lé navé, ou lé éplushé, apré ou koup ali par ti kub konmsa, alor ? Non, pa bezoin éplushé, sa. Pa bezoin éplushé, sa, alor ? Ah bon, dakor. I fo lavé solman. Hein ? Té koup tro gro. Koup ali pli pti, sé la. Non, ben, mi oubli, hein. Oubli. Voilà, sé revni. Sa na dé kok andan la ? Ah, sé revni an dé foi, alor. Malo, sa fé parèy maniok. Malo i di parèy maniok. Maniok, hein ? Malo la di parèy maniok, hein ? Hein ? La, tout le monde avèk ou la. La di konmsa, ou ariv apré, é, ah bon, té oblizé fé tomat pou pas. Bien, ben, pa grav. Moin, lavé demoun pa sa kaz. Hein ? Pa oblizé. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Hein ? Apré, shakinn nou néna nout ti sousi osi, donk, bien sir, bien sir. Moin sinon mi vé bonèr, mi vé bien. Ouais, ouais. Nou va mèt dori o fé, nou va mèt dori o fé, sé bon. Parske ou la tout abliyé, hein. La, lo poulé i kontinié a kuir, épi apré, parske tout sé bon la. Hein ? Ah bon, ou fini lo dernié tomat ? Dernié tomat. Dernié tomat ? Dernié tomat pou la rout. Ah bon, OK, lé gars. Kanal Austral, lé zénial. Non, lé mazis... Lé mazistral, ah bon, lé zénial, dakor. Tout. Ah, lé bon, dakor. Tout fini par anial, zèrminal, mazistral, Kanal Austral. Ah bon. Abonal. Abonal. Alor. Dakor. Nou néna osi mizisien isi. Koman sa va ? Bonjour, ça va, ça va bien. Ah, sé koman ? Tony. Tony, Tony, voilà. Lo klavié. Hein ? Ouais, bonjour. Voilà. Fé plézir d'èt isi. Plézir. Alé. Lé bon, alor, OK. Apré, ba, Savoni lé la, épi Malo, lé toujour la aprémidi pou zoué in ti morso. On le présente plus. Ouais. Ouais, ouais. É poukosa ou té grav pa la linèt si lo vizaz tout suit ? Parske toi, jour é nuit, ou na la linèt noir. Tout à fait, ouais. Ouais, ouais. Sé vréman in stil, sa, hein ? Oh, ben oui, mais c'est l'habitude. Sé labitid. Ouais. Ou voi bien dedan. Faut pas qu'il voie... Faut pas que les personnes voient mes yeux. Ah. Les yeux métallisés, non ? Batman. Voilà. Non, non, Spider-Man. Non, Zorro. Zorro, Zorro. Bon, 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 on continue la cuisine parce qu'il y a encore du pain sur la planche ou bien des crabes à mettre dans la marmite plutôt. Ah ouais, là, c'est... Dans un petit instant, là, un petit sauce crabe, dans un petit instant, là. Ah ben, super. On va, hein. Ah, bien mangé. Voilà, on l'a bien fait venir, hein. Magnifique. Ah, bah oui. Voilà. Et puis un petit sauce margoz. Ah, ben sa, lé magnifique. Ah, Malo, mé si té fé in ti sos margoz. Toi, tu manges, toi, tu manges pas margoz, toi ? C'est bon, ça ? Ah ouais ? Bon, margoz, oui. C'est pas un peu amer, non ? Ah, ben, la di margoz lé amèr, mé lo grin lé dou. Ah ouais. Hein, é margoz koméla lé pi amèr. Ah, d'accord. Oui, oui, margoz koméla lé parèy, zoignon i fé pi pléré. Zoignon i fé pi pléré koméla. Ben, margoz lé parèy. Ah bon, zoignon i fé pi pléré, non ? Ben, lontan, zoignon té fé pléré, koméla ke zoignon i fé pléré. Zoignon sort an Chine, lot koté laba, i fé pi pléré, zoignon la. Donk, mon amor, li la fé tout zoignon, li la pa pléré ditou, hein. Ah, OK. Hein ? Bon. Parske avan, té fo mèt linèt pou gingn plis zoignon. Sé zoignon transgénique. Et en France, il y a Maître Gims. Ah. Et quand il arrive La Réunion, lui, c'est le Seigneur Gims. Ah bon ? Ah bon ? Eh, c'est le boss. Ah bon. Le boss, le boss derrière la caméra. Ah, le boss de la batterie, le boss de la batterie. Ah ouais. Eh, regarde, c'est toi. C'est qui qui amène le drive aujourd'hui ? C'est toi. Mé sa, sa i akonpagn ali. Parske moin la u dé solisitasion. Koman i di, koman i di sa ? Lé bon. Koman i di, koman ? Si, on était sollicité, vraiment. J'ai été sollicité. Voilà, sollicité. Je m'appelle Milien Germinal. Mais tout à l'heure, on va auditionner. Mais bon. Il était sollicité, on va auditionner, on verra. On verra, on verra après. C'est bon. Comment dire ? Alors, le poulet avance toujours, hein. Et tout est prêt, là. Les tomates, lé bon, mé bien, les oignons, lé bon, le navet, lé bon. Eh, navet, c'est une affaire qu'on a, on dirait qu'on en a encore la méfie. Eh, akoz sa lé blan ? Eh, akoz sa lé blan ? Hein ? Akoz lé blan ? Ouais, demann, manioc. Demann Toto. Kan lé pié konmsa, i resanm manioc. Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Mais il y a pas trop de goût, Nico. Ben, le, hein ? Le goût la tèr. 15 la personne. 15. Ben, mèt ou 20 ? Mèt 2 kilo. Mèt 2 kilo. Ouais, ouais, 2 kilo de ri. Parske Malo, sa fé lo ri. Hein ? 2 kilo de ri. Bon. Et après, il reste le margoz, hein, à faire, hein, dans un petit instant. Je connais pas si c'est pas... Sa i fé Toto oubien, Toto, lé bon ? Ben, lé bon, mé Toto va fé lo margoz, alor. Hein ? Mé Toto, li préfèr fé son margoz, plis son margoz, koup son margoz, anlèv lo grin, tout sa, dedan. Hein, préfèr fé tout sa, alor. Parske margoz, la di, i mèt pa dé min avèk. Hein ? Lé pa bon. In rougay tomat, ou pé fé a dé. In kari poulé, ou pé fé a dé, a troi, mèm. Hein ? Avèk tes épices. La di margoz, non. Margoz, ou fé tout sèl. Non, margoz, ou fé tout sèl. Dakor. Pa in fi, sa, non ? Non, nou néna dé zafèr konmsa, i fo ke ou... Pa in fi, margoz, pa in fi. Ah, li lamèr. Bon, OK, bone fi. Ah, ou la, sa gingn koz bon, la, lès... Non, ben, ah, ben, néna zot, eh, ben, néna zot, kan i kas zot, épi, in ti bonjour, bann demoun dan l'Hexagone, la, ouais. I rogard Kanal Austral, i anvoy amoin in mésaz, i di, di in ti bonjour, di in ti bonjour. Ben, ti bonjour pou zot tout. Mi sa pa di lo non inn par inn, parske néna tro. Ah. Ben, big up zot tout. Kanal Austral i èm azot. Sé pou sa li difiz sa partou dan lo monn, dan l'Océan Indien, dan tout péi, tout vil, tout zafèr. Alé rogard ali. Si zot la pa Kanal Austral, alé gard si YouTube. É si zot la pa YouTube, ben, i koné pa ankor dé bon télé. Kanal Austral. Facebook osi, Facebook, ouais, Kanal Austral osi, le Facebook de Milien, ah, osi, défoi, nou na dé ti bone anons avèk dé lien, hein, pou pouvoir alé sur le côté, nou partaz. Nou partaz tout. Voilà, voilà, hein. Alor, di amoin in ti kou, Milien, mi profit ke lé la, mi demann in ti kou. Alor, ou la bien èm lo logo, lo nouvo générique de l'émission, hein ? Ben oui, rienk si moin la bien èm, bien èm mèm. É lé tèlman bien fé, lé gayar. É i sanz, é de tout fason la. É mèrsi Christelle, hein, pou lo ti montaz. Christelle la fé lo logo. Ouais. Christelle Coindin, le boss, la boss de la société Kanal Austral. Ah bon, big up ali. Épi big up tout demoun, Mamie Charlotte, Julie, tout demoun i vien isi. Tout demoun i vien isi, big up azot. Lé bon, OK. Ah bon. Ah, bin, lé bon, alor, bin, nou artrouv in ti linstan, alor, lé bon. Parske la, tout demoun i fé lo kok, inn apré lot, inn apré lot, i fé rovnir, é kan i fé rovnir, i mèt toultan in pé d'sèl dedan, in. Sa, sé pou ke li vien in pé roz konmsa. Mi konpran pa poukoi i di roz alor ke li lé pa koulèr roz, sa, sé in koulèr doré. Koulèr in pé maron, in pé doré. In pé doré, voilà, in pé konm de lor, in. Non, mé parske anou, la, nout ti mo kréol, la, nou, i yèm kan i di lé roz. Roz i vé dir tout zafèr lé bon. Ah ouais, ouais, ouais. In bonbon lé roz. In, kan défoi ou marsh dann shomin, bann marmay, bin, ti kat tantine, koman lé roz. OK, lé pa vré. Pourtan, lo tantine lé pa an or. In. Li lé roz parske i vé dir lé zoli. Ah bon. Épi tout demoun i koné sa. Sa lé inivèrsèl a lil de La Rényon. Parske dan lo vokabilèr kréol, sa, non ? Vokabilèr kréol. Lé roz. Nout kréol anou. In. Kan lé roz, i vé dir lé zoli. Ah ouais, voilà. Sa ti gard télé la, sèl an fas de moin la. Zot lé roz. Ah bon ? Madam i ékout aou la. Lès ali, mon madam, tu es rose. Li apèl pa Roz. Alor, li apèl pa Roz, mé tout lé roz, tout lé roz. Bien sûr, tout est rose. Alor, voilà, tout est rose. Sé super sa. Voilà, ah, an référans a la roz, la flèr. Ah, é nou fé référans. Très jolie, très belle. Oui, la roz, é néna plizièr kalité roz, in. É akoz i di roz, in roz, li flèr, li lé roz. Ouais. Pourkoi i di roz noir, roz jaune, pourkoi i di... Non, parske a lorizin, in, la roz lété roz, in, sé pou sa k'on la apèl roz. D'accord. Mé ansuit, avèk lé transformasion transgénik de la roz, avèk lé mélanz, avèk tout sak lé zardinié i fé, zordi, nou na dé roz noir. D'accord, nou na roz noir, oranz, jaune. Voilà, nou na in pé tout koulèr mintnan. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Parèy in pé demoun sa, alor. Bah oui, parèy in pé demoun sa. Voilà, parske avan, la, demoun, lé dé noir ki fé zanfan avèk, zanfan i sort noir. É in noir, in blan ki fé zanfan avèk, i sort moitié blan, moitié, pa moitié, moitié, mé la koulèr i mix. Ah, i sort gri, i sort gri. I sort mix. Ah, néna in pé gri klèr, néna in pé gri fonsé. Voilà. Gri, é demoun lé gri. Oui. Ah. In métis, li lé soi gri klèr, soi gri fonsé. Maron, maron klèr, maron fonsé, pa gri. Ah bon ? Bann lann lé gri, lann. Ah bon, d'accord. Dé maron, alor, maron klèr, maron fonsé. Non, maron gri, maron klèr, maron fonsé. Lé bon. Alor, lo bèl mixaz, sé sa. In. Lo mixaz, kan i di, inn la fé tèl koulèr, mé apré, li na plizièr koulèr dedan. Li parèy larkansièl. Voilà, li lé konmsa, in. Lé bon. Jean-Claude Coindin, li lé maron, gri é noir. Ouais, ouais, ouais. Non, lé ékstratèrès, pétèt. Non, excusez, non, non, bin, mi di sa koman pou kas in pé lé kui, pou fé pas lo tan. Mé Jean-Claude Coindin, bon boug sa, lé gars. Ah. Sa, ti koné pa li la. Vien konèt ali. Lé bon. Toto osi, bon boug, in, Toto. Ah, Toto, oui. Toto, zordi, lo fourno, in. Toto, o fourno, sé Toto ki fé tout. Toto ki fé tout. Mé la, tout demoun la, koman, koman ? In. Toto, sé in boug i ri pa in mèrd. Alon, koté di. Toto, ri, kat, la. Alor, tout demoun, tout demoun i rogard Kanal Austral, in. Toto, bèz in zoli sourir pou banna, souplé. Alé, gard sa, sa vi. Zot la vi. Arèt di ninport koi si li, in. Sé in bon boug, sa. Alor. Bon, bin, mé Toto, ou la prépar in ti zasièt, tout zépis lé la, épi i rès lo margoz. Épi, a lot koté laba, sa fé lo krab tout suit, la. Le grin, le grin, le grin. Zariko blan zordi, in. Zordi, pa fé de zalou, in. Ou la di konmsa, sa mélanz le grin. In, sa fé in ti grin la, la. In, é donk, di kou, zordi, ou la di konmsa ke pa de zalou shé nou. Zordi, ou mélanz Soleil Réunion avèk Royal Bourbon. Bin ouais. In ? Omoin, konmsa, la poin inn i di, inn i fé si lot, in. Mé lé dé grin, lé bon, i fo mélanz avèk. Bin, le grin, sé le grin. Le grin, sé le grin. Bah oui. In. Li té kui a lo, li, non, omoin, in ti pé d'sèl dedan, sa. Ouais. Oui, in ti pé d'sèl. Bin, na toujour in ti pé d'sèl dan le grin kan i fé kui. Oui, oui. Ouais. Sé pa mèt tro, sa, sé ke... Ah. Bin, voilà, voilà. Lé dé boit lé mèm dimansion, a l'intérieur lé parèy, é i nora pa de, koman i di sa, de jalouzi. Voilà, de jalouzi zordi, parske lé dé lé mélanzé. Konm dizé, ah bon, pétèt nou va fé in ti zanfan métis, é mélanz dé grin. Non, mi plézant, Toto. In ti sos, in ti salad pimanté, in ? Ouais. Ouais. É la, fo in kouto, in kuiyèr pou anlèv le grin dedan, in ? Ouais. Kouto i koup bien zordi ? Sa va pasé, non ? Ah, moin, mi tir la. In, ou ropas ali, oh. Ah oui. Fo li koup. Ah. Ouais, i fo li koup, in. Ah ouais. Nétoiyé sa, le krab, tout lé nétoiyé, tout lé prop déza. Ah, sé sa. Bin. Sé bon. Sé bon, sa. Pa de problèm, in. Le krab, in, an sos kréol konmsa. Ouais. Oui, mé sos kréol mèm, in. In, épi, ouais, ou va agrémanté in ti pé kotomili, ou va di, ouais, dési. In ti pé kotomili, sé bon, in. Ah ouais, ouais, bon. Nou komans pou fé an dé parti, alor ? Non, fé normal. In ? Ah, on rajout lot afèr dedan, la. Hein, donk lé zonion tout de suit, lay, zinzanm, piman. Sé sa. Donk, konm in kari kréol normal, in ti pé le tin dedan, hein. In bon ti pé le tin dedan, hein. Voilà, i sava, i sava, i sava. I bril pa tro, la, non. Hein, i bril pa. Hein, donk la, sa mèt le jaune dedan, hein, sétadir ke le safran, le kurkuma anou, hein, tout de suit, voilà, i ariv, voilà. É si la, on tourn de kou, on rajout in ti pé masalé, sa va masalé. Voilà. Hein, voilà, la baz, i rès parèy, hein. Sof ke la, ou fé le kari kréol, sa fé in kari kréol, le kari de baz. É ansuit, dan in ti instan, sa rajout lé navé dedan. Mé le navé, on rajout in ti pé a la fin parske li lé in ti pé dur osi, non ? Voilà, voilà, lé pa tro dur. Pas trop dur, hein. C'est des petits navets, là, hein. C'est pas des gros, donc du coup, il est pas trop, trop dur. Voilà. Et bien entendu, le cari, il est bien jaune, mais on l'a fait exprès parce que comme ça rajoute l'excédent de poulet dedans, ça change un petit peu la couleur, il est un petit peu moins jaune. Voilà, ou koné lé zafèr, ou la dose, c'est-à-dire en fonction, hein, tout de suite, hein. Voilà. É out marmit lé pa tro pti, non, lé bon. Moin mi èm ti marmit. Ah oui, in ti marmit, ouais. Ah, ou la toujour di, sé dan ti marmit ke i fé méyèr kari. Dan vié marmit. Dan vié, non, mé aou sé ti marmit. Ouais. Voilà. Mé bon, in ti pé tomat dedan, bien sir, parske i fo pa oublié, hein. Mé bon, dan in kari poulé, i mèt pa bokou, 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 hein. Alor, rézèrv in pé pou la sos krab dan in ti linstan, hein. É la, ou koup ali an ti transh konmsa, hein. Pa tro, tro fin, sa va, i a, oui, tro, mé in pé lé bon, hein. Bin, néna Calix i ariv, koman i lé, Calix ? Eh, Jean-Claude, bonjour. Sa va, ou lé bien abiyé. Calix, koman sa va ? Eh, kan néna la pli, ou koné pa mi abiyé, rès dan la kaz, sort pa. Ah, kan i fé fré konmsa. Voilà, voilà. Ouais, lé bien, alor, hein. Zordi, ou la fé aspé a kui, la, mé proshinman, i paré ke ou sa fé anou in ti zafèr. Ah, kwak, la dèrnièr foi, ou la fé anou in ti kuizine osi. Hein ? Oui, voilà. Oui, mé sa lé bon. Ah, ou koné kosa sa done a fé la proshèn foi, la ? Oui. Hein, malgré néna kèlkin dan le mond konmsa, i di amoin zourit fré, la. Oui. Zourit fré, hein, fré, fré mèm. Sa, sé spésialité, sa, zourit, hein. Sé mon travay, sa. Sa, travay zourit, hein. Ouais. Mé bon, solman la, hein, zourit la, hein, nou sa shanj métod. Sétadir, ou fé normalman, hein. Oui. Sof ke le vin konmsa, nou va mèt dedan, hein, sé in ot vin. Ah bon ? In Cahors. Ah, Cahors. In Cahors. Sa i vien de Cahors, hein. Oui, i vien de Cahors. É sé avèk le Cahors k'ou fé le kok o vin. D'accord. É la, ou koné kosa sa fé ? Oui. In zourit o vin. In zourit o vin, Cahors. Voilà, avèk du Cahors. Proshinman, sa. Lé bon, pa de sousi. Proshinman, hein. Non, mé atann ke li apèl amoin pou avoir le zourit. Oui. É dèk nou na le zourit, mi di aou, pou nou fé ali. Mé bon, ma prépar mon bann zouti. Voilà, prépar le zouti. Inkièt pa. Ouais. Lé bon, alor. Ok, alor. Bon, ah bon, lé bon, ou la fine fé tout bann zépis, la, parske mèm kan té fini, èl i rodomann ankor. Ah, bin, sa tourn sa in pé, moin. Sa tourn sa in pé, alé, bin, voilà. É la, dan le poulé, nou rajout tout de suit, la, lé navé dedan. Calix la di ke navé la pi. Lé bon, tiens sa, hein ? Navé ankor, navé ankor, hein ? Navé ankor, hein ? Hein, navé ankor. Néna toujour. Hein, navé, néna toujour. Sa lé zoli. Ah, gard la pat koman lé zoli, la. Ah. Normalman, la, sa travay Patrick Cavan, tout marmit la, li lé pa la. Bin, bon, di, la. Patrick, big up aou. É la di mèrsi é son garson osi pou dèrnièrman. Ah, hein, d'accord. Parske si té pa zot la, hein, nou navé in moun té la kas atèr. Hein ? Hein ? N'est-ce pas, Toto, hein ? Ou té avèk moin, oui. Ah, ou la, pa moin, ziska dèrnié matin, hein. 4 heures du matin, moin la rant la kaz. Banna la tonm an pann, somin pasé. Té fine alé loin, té. Té, ali té fine alé dan le shomin, la, la rapèl, li di, vien. Ou té, 4 heures du matin, moin la rant la kaz, somin pasé. 4 heures du matin, sa konm la. Ah, ou té, ah, bin oui, mé domoun i tonm an pann. Domoun la invité chez Kanal Austral, tonm an pann, sa pa lès sa tonbé. Bin, hein ? Zot la tonm an pann o shanpagn. Avec modération, s'il te plaît. Koman i apèl out mizisien la ? Koman i apèl out mizisien la ? Koné pi ou ? Ah oui. Sa i lé ? Sé kokin la. Na pa d'intéré. Ah, i donn tout la min. Eh, Toto, le Toto in ti pé bandé, in ti pé an kolèr. Parske la di Malo, kan i trouv mizisien la, hein. Oui, mé, eh, i vien pi donn in ti kou la min, i vien pi koup tomat. Eh, ah bon, té oblizé koup tomat, koup zoignon. Somin pasé, té parèy. Somin pasé, Christian trouv in boug blan pou koz avèk. Ay, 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 la, Toto, té pa kontan. Gard ali laba, gard ali laba. Li va pa nou ya, li va pa nou ya. Atann, lé son niméro, atann, lé son niméro téléfone, boug la. Nou yèm kan si li, hein. Ou yèm kan si li osi, hein. Li lé an kolèr, li. Hein, la ou lé an kolèr, ou la. Ah, sa. Moin, mi di pa méshan. Non, non. Mé la, sa, sé son pasion, sa, hein, mizik. Sé parèy, shoushou èk la mori. Bin, ouais, shoushou. Shoushou. Kan li fé in shoushou, fé in shoushou la mori. Hin ? Pa shoushout, hin. Shoushou la mori. Shoushou, nou la di, hin. Voilà, hin. Pa de gro mo. Non, pa de gro mo. Shoushou é la mori. Pa de gro mo. Banna lé parèy, tapoulong èk la mori. Sé ziska la. Eh, sa, bann kréol, i di sa, bann kréol, La Rényon. Mi koné, eh, ou koné amoin, hin. Bien bok mi di, mi koné pa lo bann mo, di. Sé in boug pidik. Wa, Calixte, sé lom le pli pidik de lil de La Rényon. Li di pa tou. Eh, ah bon, sa la shanjé konm la, hin ? Bin, li lé pété avan. Oui. Non, parske War, avan, kan li lété in ti pé pli jenn, la, li lavé dé gro mo. Hin ? Dé gro mo. Mé dopi li ariv Kanal Austral la, é ke la métriz ali in ti pé, la métriz dé règ. Mintnan li na moin de gro mo. Isi, na dé formatèr pou évit lé gro mo. Voilà, exactement. Voilà, hin. Lé formé par nou. Exactement. Li di pa shoushou avèk la mori, li di shoushou avèk la mori. Shoushou. Voilà. Bon, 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 j'adore les chouchous. Bon, ou la mèt in ti pé vinèg dedan. Sa va mèt in ti pé vinèg. Donk, ou la mèt ali dan dolo, konmsa, ou la mèt in ti pé de sèl. É la, ou mélanz ali bien, konmsa, omoin konmsa. Néna in ti pé de ji osi k'i fo anlèv, in ti pé. Ah, se ji la, hin. Ouais. Sa, sé sa k'i fo anlèv, hin. Parske, oua, in instan la, oua dolo la, sa néna in koulèr vèr, hin. Gèt la, koman li lé vèr, néna dolo la, hin. É apré, ou jèt dolo la, hin. Bin, mi lav, oui. Hin, fo lav ali bien, ou jèt dolo la. Parske si ou fé pa sa, la marmay, lé pa bon, hin. In ti pé vinèg avèk, omoin, konmsa, li anlèv son amèrtim, hin. Vinèg, li anlèv lamèrtim. Agneau de Dieu. L'agneau de Dieu. Qui enlève le péché. Ah ouais, donk vinèg, li anlèv lamèrtim, exactement konm l'agneau de Dieu ki anlèv lé péché. Eh bin, di donk. Nou aprann dé shoz zordi, hin. É la, ou lès ali maséré in ti pé konmsa. Nou rovien talèr alor, hin. Eh bin, voilà. Donk, ou pé mèt o frigo pou frédi in ti pé, oubien sinon ou lès déor konmsa. Bon, la, i fé fré parske sé livèr, donk ou pé lès in pé déor. Mé sinon, ou pé lès in ti pé o frigo. É la fréshèr, i pèrmé de dékanté in ti pé. Dékanté. Ah, mé apré, ou di, sé bon mo, moin la, dékanté. Dékont. Ah, la, fine désann in ti pé, la. Sa, la lé bon, sa, hin. Normalman, avèk lé légim, lé toujour bon. Avèk lé légim, lé toujour bon. I paré ke la viann toultan konmsa, konm ou fé la, hin, sé toujour avèk lé légim, hin. Toujour avèk lé légim, hin. Bon, bin. Hin, lé bon ? Kisa la di ke navé, navé pa lo gou ? Hin ? Mi mèt konmsa lo doi dedan. I mank in ti pé de sèl. Ouais, i mank in ti pé de sèl. Hin ? Koman sa va, mésyé Waro ? Waro Didier, Waro Didier, Waro Didier, Didier Waro, exactement, Didier. Allez, Didier, ankor méyèr. Bin, sa va trè bien, kontan d'èt vni in ti kou voir in ti pé ousa ou lé, parske nou voi toultan la télé. Ah bon ? Ah, bin oui, biensir, nou rogard toultan la télé, épi zordi, nou lé kontan d'èt prézan. Ah, sé bien. Épi, i san bon. I san bon. I san bon. Mé i san toujour bon, parske a shak foi mi ariv isi, mi parfim, moin. Non, mé bon, ah bon. Domoun i kalkil ke kan i done télé, ou pé santir mové, pa grav, parske i san pa. Ah, mé, moin, non, mé lé pa vré, i san, ke kan ou san bon, domoun i gard aou i san bon osi. Eh bin, an tou ka, moin, mi konfirm ke i san super bon, é toultan nou voi la télé, té, i doi èt gayar, ni in ti kou de la, bin, moin lé vréman kontan d'èt la, moin, zordi. Voilà, voilà. Zordi, sé in ti poulé o navé. Hin ? É apré, in ti sos krab, in instan. Ah, bin, ékout. Ti rougay margoz osi, si ou lé, eh bin, super, super, super. Zariko blan, biensir. É ou koné ke nou lé pa jalou isi, hin. Zordi, ou koné kosa nou la fé ? Nou la pran in zariko blan de Soleil Réunion. É nou la mélanz ali avèk in zariko blan de lot la. Koman i apèl ankor lot zariko blan la ? De Royal Bourbon. Royal Bourbon, voilà, voilà. Néna pou nout tout alor. Fami Bourbon, Royal Bourbon, parske, an fèt, Soleil Réunion la toujour travay avèk nou dopi lontan. É Royal Bourbon, pa ankor. Mé sé pa parske moin la oubli son non ke li travayra pa avèk nou, hin, mé moin la oubli son non parske li travay pa asé avèk nou. Bin, i fo travay ankor plis alor, épi i fo done anou lo gou péi. Voilà, voilà. Koman i di dan lo tan, lo gou péi, té. Voilà, voilà, voilà. Nou va diskit in ti pé talèr de bonpé de shoz. Oui, oui. Bon, nou di pa parske lémisyon va pasé apré lo 10 juin, donk di kou, i fo fé in ti pé silans zordi, parske nou na pa lo droi de parl apré lo 10 juin, é mèm la vèy di 10 juin, mé nou sé bien ke avèk lo RN, hin, isi a La Rényon, sé sa ? Sé sa. Fo pa konfonn lo RN é la, é la rout nasional. Ou anlèv lé mo de la boush. Bon, nou va diskit in ti pé talèr, hin ? Sa va. Mé bon ? É mèrsi ankor, an tou ka. Sa va, in ti kou, banna i fé krab a koté la, hin ? Mé bon, é banna i diskit osi laba, hin, na lot Waro osi, lot koté. Ah, mé ni, ouais, in ti kou, lot Waro. Hin, koman sa va, mésyé Musclor ? Sa va trè bien. Hin ? Moin, mi pé dir, ouais, Waro an kash in ot, voir pli La Rényon, nou lé pa tousèl. Ouais, ouais, ouais. Sé in istwar de fami. Hin, talèr, kan nou la plizièr Waro la, ma di konmsa, mèt in S, nou va mèt in X. Parske ou koné k'i égzis dé Waro avèk dé X a la fin. Mé i zèn pa moin. Rien i zèn pa ou. Rien i zèn sur cette terre. Ah, ouais, ouais. Rien. Musclor, hein. Ah, ou lé spésializé dan le bras de fer. Bon, moin sé in sportif, mé mi fé pa ke sa, hein. Ouais. Ah, mi fé la nitrision, la diététik. Ouais. Ah, mi fé osi le syndikalism, mi fé de la politik, mi èm tout fé, tout zafèr. Mé sak mi koné pa, mi sa ranséyé, mi sa pa di mi koné. Hein. Ouais, mi inform é mi form osi. D'accord, alors on va comme ça, ou lé sir ke ou di pa de bétiz. Ah oui, mon Dieu. Ouais, quand même, mon... Hein ? Ah, tout à fait. Ben, ouais. Tout à l'heure, on a... Et le jour, il dit des bêtises, vous connaissez comment il faut y faire ? Li rod linèt noir. Voilà. Alor, pa de zafèr, moin. Ou kash ali, parske ali la, hein, li abit pa isi, donk li s'en fout, li, épi li, son stil, sé sa mark de fabrik, hein. Voilà. Mé imazine, ou mèm, alé oir, moin, in ti mésaz, in ti mésaz. Oui. Kan mon papa té pti la, kan moin té pti la, mon papa té di amoin, li la pa parti loin lékol, li. Alor, fé konfians bann demoun, arèt mèt la parol demoun an koz, mé solman alé vérifié dèrièr son do. Si zamé li na tor la, bin, di ali, ah, au fait, cher ami, tu t'as trompé, alé vérifié in kou, va, ma parti vérifié. Tu, c'est comme ça, tu mets pas la parole en doute, mais après, tu racontes pas des histoires. Ah. Bon, alé vérifié avan de répété. Sé inportan, sa. D'accord. Mé bon, alor, OK, alor, Malo, la konpri, ou la, hein ? Mé rogard son èd-mémoir. Donk, rogard son èd-mémoir, li la le mémoir, mémoir. La, sé gro. Patrick, koman sa va ? Banna la rakont zistoir si ou zordi, la di konmsa ou vien pa. Hein, la di ou vien pa, gèt la ou lé la, hein, ou lé dan marmit, hein. Konmkoi, hein, i fo zamé ékouté sa, na in péi, hein. Ouais. Sa bon, sa, koman sa ? Sa bon. Bin, ah bon, koman Patrick i vien pa di zordi ? Konmsa Patrick i vien pa zordi, Patrick lé la, li. Hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. Ou la vi bann navé la dedan, koman i kui la ? In bon ti kari poulé a la kréol avèk dé navé. Hein ? Lé bon, é in ti kou, Toto. Hein ? Kosa ou di amoin, Toto ? Sé koi, hein ? Ah, sé sa, maniok. Hein ? Ah, sé sa, maniok. Sa maniok. Hein ? Patrick, la di aou sé pa maniok, hein ? Sé navé. É la, ou pran ti zoignon vèr, mèt dési apré, hein. Moin la touzour été admiratèr kan ou koup zoignon vèr. Hein. É lé gayar kan ou koup zoignon vèr, hein. Na rienk aou ki koup zoignon vèr konmsa. Sé vré. Hein ? É la, mon avi, a koté, ou fine komans out krab, hein. Fé revnir lé krab déza, in ti pé, mèt in ti pé d'sèl isi. Ouais. In ti pé d'sèl pou ke li revien in ti pé. In bon ti sos krab konmsa su le koté, konmsa la, sa i donn du bon gou a sèt kuizine zordi la. La, avèk in kouto, in kuiyèr konmsa, ou rak ali dedan, konmsa, hein. Lé pli fasil la, hein. La, pou le blan dedan la, ou anlèv sa, le blan la. Ou anlèv pa sa, hein. Sé bien sorti konmsa, OK, hein. Ouais. Sé ke le grin lé pa bon. Voilà, la li lé bon, li lé konmsa. Voilà, lé bon. Sos krab lé fini avèk tout son bann zépis, zépis tradisionèl, hein, kari kréol, normal, avèk du sèl, du poiv. Non, bin, piman, oui, piman, poiv. Piman, piman, piman. Toto i di piman, avèk in ti pé de lay, du zinzanm, dé zoignon, bien antandi, de la tomat dedan, épi in ti pé de safran apré, du tin, pa oublié. Voilà. Dan in ti linstan, nou anlèv tout sa, épi sa aroz sa avèk in ti pé de kotomili. Mi gard si i mank de sèl. Pa tro, hein. Pa bonpé de sèl, la. In ti pé de sèl konmsa. Piman for, moin. Konm dabitid, hein. I na lèr bon, hein. Sa sé in nafèr mi èm, sa. Ti rougay margoz. Bon. Bon, bin voilà, fini. Fo nou rajout ti zoignon vèr tout dési la, non ? Ouais. Hein, ou tinn le gaz. Bin oui, té kui mèm. Ah bah, té kui mèm, bin. É bon. Bon, sa lé bon. I rès anou koi la, le krab lé bon, li kui in instan. Épi apré, nou rajout le ti kotomili dési. Épi li lé bon, le krab. Lé prèsk bon, la, hein ? Ah, é bin, lé bon, lé bon. Ah bin, Julie arivé. Coucou. Koman i lé, toi ? Ouais, ça va super. Hein, ça va super ? Ouais. Eh ben, dis donc, hein ? On est, ouais, on est là, on est prêt, on fait la cuisine. Et pourquoi on a un chewing-gum dans la bouche ? J'ai pas de chewing-gum, là. Pas un chewing-gum dans la bouche, là ? Regarde. Bon, sauce crabe. Sauce crabe aujourd'hui. Voilà. On est un vendredi, ça commence très bien. Ou la rajout koton mili dedan ? Gout la sos. Ou gout la sos, alor, hein ? Atann, mi gout la sos, alor. Parske la di amoin gout la sos. Sa gout la sos. É la, ou aroz in pé de koton mili konmsa dési, hein ? Ah. Koton mili. C'est ça qui donne du goût, hein. C'est ça qui donne du goût ? Le koton mili. Ah oui. Hein. Ah bon ? Incroyable. Ouais, ouais. Incroyable. Bon, on a fini ? Bon, on a fini. On a fini la cuisine. Ah. Mais c'est pas grave, moi je viens toujours en cours. Écoute, tu sais, des fois on a des impératifs dans la vie, on peut pas faire autrement, donc c'est comme ça. Je comprends. Voilà, c'est très bien. T'inquiète pas. Si tu comprends, c'est parfait. Bon, allez, nou retrouv. Ah oui, on se retrouve. Allez, bon, allez. Je mange pas ça. C'est bien le matin, la pâté. Richard, tu manges des crabes, toi ? Ah oui, je mange tout. Tu manges tout, bien sûr. Manz tout, nou manz tout. Manz tout. Voilà, comme d'habitude, quoi. Hein ? Bon, poulet, eh, Toto, la fonn in ti pé dan le bon lavé ankor lavé pi la. Hein ? Tu sais, zot i koné kosa lavé ankor lavé pi ? Hein ? Mais là, on va essayer de... Navé. Navé, ah ouais. Navé ankor lavé pi. Ah, mais il y en a une, navet. Ben non, ben, lavé ankor, mais là, mi voi bien li bokou, là. Tu sais, c'est un poulet au navet. Ah bon ? Un poulet au navet. Il y en avait pas, hein. Eh ben, ça a fondu, hein. Regarde là, il y a un petit peu là, on le voit, on le voit encore un petit peu. Ah, d'accord, navet. Il y en avait alors. Mais bon, ok, on va dire à tout le monde d'aller manger parce que sinon ça, on mange pas, nous, là, aujourd'hui, on discute. Toto, la fine lèr pasé diskité la. Ah. La fo manzé la. La fine lèr, tout le monde a faim. La fine lèr, tout le monde a faim. Na pi la diabète ici. Hein ? Putain, c'est quoi ça, cette coiffure là k'ou néna là comme ça là ? Ça s'appelle des boxeuses. Des boxeuses ? Eh oui. Hein, parce que nou na in bras de fer ici aujourd'hui, hein. Na monsieur Waro ici, c'est un bras de fer, hein. L'autre côté, on va le voir dans un instant. Allez, bon. D'abord, on a les boxeuses. T'as les boxeuses. C'est qui qui t'a fait ça ? Bah, c'est ma coiffeuse, donc c'est Tiam's Hair. Donc, mi vé éséy mèt le nom la parske, voilà, avèk mon aksan, lé pa tré machin. Ouais. Mé li lé de Sainte-Suzanne, li déplas sur tout l'île. Donc, zot i ézit pa, zot i apèl ali, hein. Et il est pas cher ? Non, ça va. En vrai, oui. Ça va ? Ouais. Ah, ça va. Mé sové Christelle, pa sové kogné, hein ? Sa pa kogné, sa ? Pas encore, mais ki sé i koné, peut-être que demain i kogn in pé. Ben, lé vot pa kogné. Ah, moi, il y a un kogné, puis moi, c'était à mon âge, là. Ben, c'est ton col sur plage. Mais bon. Bon, Christelle, on va manger ? Bon, alon manzé, mi ariv zis a tan. On arrive juste à temps. Eh oui. Voilà, voilà. Bon, ok, allez. On fait la présentation du repas, là, actuellement. On fait la présentation puisqu'on a des invités quand même avec nous, hein. Bien sûr, bien sûr. On a qui avec nous, là ? Alors, nous avons quand même la patronne de Au Bar. Enchanté. Voilà. Au Bar, hein, Au Bar à Saint-Denis, qui ne connaît pas Au Bar, hein. Au Bar à Saint-Denis. Et puis, on a qui encore avec nous ? Madame la docteure. Madame... Je t'appelle comme ça, Sylvie. Mais je m'appelle Sylvie. Oui, parce que c'est écrit Sylvie de France. Sylvie de France, c'est au cas où je perds la tête, hein. Ouais, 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 au cas où tu perds. Sylvie de France, attention. Keep walking. Eh, mais tu as pris quoi comme ça là, en marchant comme ça là ? J'ai pris quoi ? Ouais, en marchant. Bah, en fait, je voyage avec un sac à dos depuis 2 ans. Oui. Enfin, on me l'a volé, donc, dimanche dernier à Saint-Leu, hein. Ouais. Ah, ça fait pas une bonne image pour La Réunion, ça. J'étais au bout de ma vie, là, c'est, voilà. Voilà. Mais ce qu'il y a, c'est qu'à La Réunion, là, c'est magique. Ouais. Parce que des connexions qui se font au-delà de je ne sais pas quoi. Ouais. Hein. Regarde ici aujourd'hui. C'est ça, on est là aujourd'hui. J'ai rencontré Sophie à Cilaos, au Chai de Cilaos, je précise. Ouais. Parce qu'après, je me suis retrouvée au bar. Au Chai de Cilaos avec un copain à nous, hein. Au bar. Hein, le patron du Chai de Cilaos, hein. Sérieux ? Oui, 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 ouais, ouais. Ah oui, vous connaissez, bah, justement, un gros bisou au Chai de Cilaos, que ça m'a permis de revoir. On fait un petit coucou à toute la famille Cadabacas, parce que, ben, c'est eux, hein. Voilà. Et avec les vignes aussi de Cilaos, tout à fait, qu'on connaît, hein. Ah, bah oui, voilà, voilà, c'est des amis à nous qui viennent ici de temps en temps pour présenter un petit peu le vin, notre vin, le vin le plus haut du monde. Ah oui. En altitude, bien entendu. C'est très bon, le vin. Hein ? Hein, bien sûr, bien sûr. Hein, on a du blanc actuellement, mais on va avoir du rouge bientôt dans sa nouveau cépage, là, parce qu'avant, on avait un cépage qui était le cépage Isabelle, qui était pas très, très, très bon. Maintenant, on a changé le cépage, et là, au bout de 3 ans, on a le nouveau, bah, le blanc commence avant, puis le rouge après. Mais ça, vous le connaissez, puisque vous avez sillonné un petit peu toutes les îles, toutes les routes de La Réunion. Mais c'est très bon, bah oui, on a eu la chance de pouvoir avoir la dégustation et tout ça. Mais dis-moi, quand tu as fait la route, là, hein, tu marches, tu as fait tous les virages pour monter jusqu'à Cilaos à pied ? Non, j'y suis allée en stop. Ah ouais ? Parce qu'en fait, dans mon parcours, il se passe des choses bizarres. Oui. J'ai été hébergée chez une personne de Carcassonne. Ouais. Voilà, parce que je partage mon aventure sur les réseaux sociaux, un peu les journaux, tout ça. Ah ouais, ouais, ouais. On fait un coucou à Carcassonne. C'est là où on allait des fois le week-end manger le petit gratin de cassoulet. Ah oui. Bah, un petit cochon aussi, hein. Ah ouais, ouais, c'est très bien là-bas. Ah ouais. Voilà. Ouais, ouais. Et sinon, je suis originaire de la Lorraine, de Verdun. Ah. Voilà, Meusienne. Ouais. Meusienne et Carcassonnaise. D'accord. Alors, hein, le sud alors. Le sud, le nord, le sud, La Réunion. Bien sûr. La Réunion, c'est super. C'est super. En tout cas, bien sûr. Non ? Tout à fait. La Réunion réunit tout le monde, hein. Bien sûr. Voilà. Bon, on vous laisse manger alors. Là, c'est un plat vraiment typiquement de La Réunion avec un légume qui est pas forcément de La Réunion, ça, hein. Le navet. Oui. Le navet. Ouais, non. Parce qu'ici, quand on dit navet, ben, la pi. Ouais. Mais là, on a encore. Exactement. Aujourd'hui, ouais, ouais, hein, c'est pas mal. Navet, hein. Un coq, le coq de la cour, hein, le coq qu'on a tué ce matin chez nous, bien sûr, hein. Oh. Tous les produits que tu manges ici, c'est les produits qui viennent de ici, passés à la boue, à l'exception des crabes qu'on a achetés. Ok. Hein ? Mais sinon, les légumes, le poulet, tout ça. Je veux faire un gros bisou aussi à la famille Dio. Pareil, des amis que je connais depuis 30 ans, 33 ans, qui sont retournés à La Réunion en 2010, que j'avais pas vus depuis 14 ans. Je leur fais un gros bisou. Et à ma voisine aussi, qui est réunionnaise, dans la Meuse, qui a 94 ans. Voilà, un gros bisou à toutes ces personnes. D'accord. Bon, je te laisse te servir alors. Ok, merci. Hein ? Ok, on se retrouve après dans un petit instant alors. Ouais, ouais, tout à fait. Eh, va te servir aussi, hein. Eh ben oui, on va se servir parce que sinon, on va pas en finir là. Hein, allez, hein, Kenza, allons. Hein ? Bon appétit, Kenza, ça y est, hein, on se sert, oh, ça y est. Tu as pris quoi, toi, poulet ? Moi, j'ai pris poulet. Pas de crabe pour toi ? Non. Ouais, hein, moi non plus, mon dent pas bon. Bon appétit. Bon appétit. Merci. Bon appétit. Bon appétit, toi, ma chérie. Ah, t'as pas mangé encore, toi ? Non, parce que je voulais prendre le poulet, mais il y a du piment dedans. Ben oui, mais c'est Toto, ça, tu connais bien ton Toto, comment il est, hein ? T'as fait des mèches aussi, toi. Regarde, hein, t'as fait comme maman. Hein ? Une seule. Une seule ? D'accord, c'est bon. Allez, bon, il y a quoi sans piment ici ? Je sais pas. Il y a quelque chose sans piment ? Ça, c'est Toto, ça, qui pense pas aux autres. Bah non. Allez, bon. Ok, alors bon, on va voir. Hein ? Allez, à tout de suite. Alors, on est de retour, hein, on a bien mangé et on remercie tous les cuisiniers pour cette belle journée, pour ce très bon repas. Donc, on avait un cari crabe et on avait aussi un cari de poulet au navet. Au navet. C'était vraiment très bon. Ke lavé ankor, hein, parske non, lavé ankor. Lavé la pi, mé là, lavé ankor. Lavé ankor. Hein, donc vraiment, on était très bien servis, on a bien mangé, on a passé un super moment et puis une après-midi musicale ensuite, hein, qui se déroule comme d'habitude. Donc voilà, en toute simplicité, voilà, à la prochaine sur Kanal Austral pour une nouvelle émission.